براہوئی زبان نا اسہ بھاز بھلو عالم اس، ادیب اس، ہرا کنا تو ہندا دعویٰ ءِ، بلکہ ہندا دعویٰ تو بھازاک اتفاق کیرہ کہ پروانہ صاحب آن پد اگر کسس براہوئی زبان ءِ زندہ تخا، اگر کسس براہوئی زبان ءِ شون تس، شان تس، اور دا میدان آ ہیس، ہمے شخصیت کنتون موجود ءِ، بلکہ کنے خوشی ءِ کہ ای اونا وطاخ ٹی موجود اٹ۔ اود ارے علامہ حضرت جوہر براہوئی صاحب۔ تو اینو جوہر براہوئی صاحب تون نن کچہری کرون، سر نن نمے بخیر اٹ پانہ تینا محفل ٹی۔ سر جوہر صاحب، بھاز ہیت کروئی ءُ، کنے تو ہندا خبر تمپک کہ ہراکا شروع کیو، ہراڑے ختم کیو، ہیتاک بھاز ءُ، نما بھاز بھلو کڑد اسے، نما بھاز بھلو کاریم اسے۔ چلو، اسہ جاگہ سے آن شروعات کینہ۔ امر بسرے براہوئی زبان نا دا میدان آ، امر بسرے سندھ ٹی موجودہ براہوئی کن، براہوئی زبان اٹ کاریم کننگ، دا میدان آ بننگ، دا عجیب و اتفاق اس مریک۔ نم امر بسرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای ہراتم کہ شعور ٹی بسٹ، جی سر۔ تو براہوئی آن بدریٹہ۔ واہ۔ پاریٹہ کہ کنے کس اس براہوئی پاپ، سندھی اس پائے، پے قوم اس پائے، پے قبیلہ اس پائے۔ اچھا۔ ہراتم کہ ای شعور ٹی بسٹ، ہمو وخت آتا براہوئی تا تقریباً سماجی حیثیت کمزور ئسکہ۔ و دا مشہور ئسکہ کہ بروہی مولوی دمبے میں ٹھکری۔ ہمو وجہ آن پدا ئسکہ، ای ہندا وجہ آن شرم محسوس کریٹہ کہ بھئی تینے براہوئی کس پائے۔ قدرت خدا نا پاروسکا کہ تو ٹپ ٹپ لوز جوڑ کننگ چھڑکی آن کنے بسکہ۔ صحیح۔ ہرادے ہچو ترتیب اس الو۔ اسہ وخت اس ای کہ مدرسہ فارغ مسٹ تو داڑے خناٹ ہفت روزہ ایلم کنا والد مرے، الہ مرے، محترم محمد یوسف نا پنا بسکہ، کنے حیرت ہلک کہ براہوئی ٹی ہم اسہ اخبار اس ارے۔ واہ۔ پدا چونکہ چھڑکی آن ٹپہ کریٹہ، گڑا ہندا ہیت ءِ سوچاٹ کہ شعر اسے لکھیو۔ ہچو واقفیت اس افک۔ صحیح۔ اخبار بھی کنے بھاز دوست بس۔ صحیح۔ ای پا شعر اسے لکھیو۔ ہاؤ۔ شعر لکھان گڑا ہمو وخت آ کنا نظریہ ہندن ئسکہ۔ جی صحیح۔ کہ شعر ٹی اسہ خوش آمدی اس کننگ مرے ایڈیٹر نا۔ ماشاء اللہ۔ کنے خبر پکے پروانہ صاحب انت اسے۔ ہاؤ۔ ہمو وخت آتا سقوط مشرقی پاکستان بسوسس۔ اچھا۔ ہمو زمانہ ٹی۔ صحیح۔ تو ہمو وخت آتا 70، 71 نا ہیت ءِ۔ 71۔ سقوط مشرقی پاکستان 71 نا ہیت اسے۔ جی سر۔ تو ہمو وخت آ شعر اس لکھانے، سپاہی ملک انا خاطر مروئی ءِ ننے ایلم۔ واہ۔ ایلم لفظ ہندا وجہ شاغاٹ کہ ایلم لفظ ءِ خنوک و کنا چھاپ کرو۔ ای دا مضمون، دا ہیت ءِ سندھی مضمون اسے لکھانٹ، براہوئی مضمون اسے لکھانٹ۔ خدا نا قدرت ءِ ہچو واقفیت الو۔ ای ایلم نا ایڈریس آ ہمو شعر ءِ گدراٹ۔ واہ۔ منہ وخت آ پد شعر چھاپ مس۔ ای عجب ٹی تماٹ کہ دا شعر امر چھاپ مسنے۔ لمہ تینا توار کرے شعر ءِ، تینا سیال آتے کل ءِ توار کرے، بابا کنا شعر چھاپ مسنے۔ کل ءِ نشان تے، کل ءِ نشان تے، سندھی سنگت آتے نشان تے کنا شعر چھاپ مسنے۔ کنا پن ءِ خنارہ، باقی شعر تو سرپند متوسہ۔ ہمو اولیکو شعر ٹی کنا پن اسکہ عبدالقیوم جوہر براہوئی۔ واہ، واہ۔ گڑا قدرت ءِ امر کہ بس اسے، ہمو گھنڑی اس تفنگا۔ گڑا ہندادے مسلسل دے پہ دے دا کاریم کرسا بسن۔ اینو الحمدللہ نہ بیرہ کنے براہوئی مننگ آ فخر ءِ۔ لیکن الحمدللہ بھلو سماج اسے ٹی اسہ تبدیلی اس بسنے، بھلو تبدیلی اس بسنے سماج ٹی۔ اینو سندھ ٹی براہوئی نعت عام جام چلیک، شاعری عام جام چلیک، سندھی فنکار آک بھی براہوئی ٹی شعر پارہ، موہن تو اونا ملنڈ اسکہ، مخارہ، ٹوک خلکرہ، براہوئی انت زبان اسے۔ ہندن کنا شروعات مس۔ اوکان پد کنے اگر پروانہ صاحب ملتوکہ تو شاید ای داخسی کاریم کننگ کتویرہ۔ او تو خدا نا بندغ ہندنو اسہ ظرف اس تو اسکہ، او سمندر اس اسکہ۔ واہ۔ کنے معلوم ءِ محمد اسحاق سوز ہرا کہ براہوئی نا شہنشاہ غزل ءِ۔ صحیح۔ او شعر اس لکھا، اودے پین مچا ہمو بس سراوان ٹی بندغ دو بتو کہ تینا شعر ءِ نشان تے، او شعر نا تینا داد ءِ ہلے۔ حضرت پروانہ صاحب نا بیٹھک آ بس۔ مون و قمیص اس، پیہن و شلوار اس، دستار، ورنا زیبا، سوز صاحب بھاز زیبا اس اسکہ چنکی ٹی، ورنائی ٹی۔ بسنے تسنے تو پروانہ صاحب پا دا شعر ءِ کنا ہرک، دا شعر ءِ کنا ہرک، دا شعر ءِ تینا اخبار ٹی چھاپ کہ۔ پروانہ صاحب شعر ءِ ہرا، او شعر نا اسہ بند اس کنا یاد آ بریک، جدائی نا اسہ دم ارے سال نا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ او ٹی وی، ریڈیو آ پدا چلاسس، کوئٹہ ریڈیو آ۔ خبر اپنے زیبا کنا حال نا۔ جدائی نا اسہ دے ارے اسہ دم اسہ دم ارے سال نا۔ واہ۔ پروانہ صاحب پائک، کنے پارے، یا سوز صاحب نا موجودگی ٹی پارے، ای ہمو وخت آتا بس ٹی سوار مسٹ، ریڈیو پاکستان آ بسٹ۔ ہمو وخت آتا ریڈیو پاکستان کوئٹہ ٹی براہوئی 5 منٹ اسکہ۔ بسٹ، حسن صاحب پاوہ دا شعر ہرک۔ پاوہ دا شعر حسن صاحب بھی پسند کرے۔ تو ایلو دے آ مسٹمیکو دے ہندا عید محمد نا توار اٹ ہندا شعر ریکارڈ مس۔ واہ، واہ۔ ہراتم کہ نن ہمو زمان ٹی پروانہ صاحب نا ای پاوہ کہ ظرف اس اسکہ، کنے آ ہر بندغ ءِ او ہور ٹی ہلک آسمان آ سر کرے۔ گڑا منہ بندغ آک است آن دریر کہ دا کسر نا رہنما ننا دیر ءِ۔ او الحمدللہ ای تینا است آن گاہ اس دترٹ، ہر موقع غا، ہر جاگہ غا پاوہ کہ کنے براہوئی زبان آ سر کروکا فقط پروانہ صاحب ءِ، نہ کنا لمہ ءِ، نہ کنا باوہ ءِ۔ پروانہ صاحب سر روشنی تس، کھلے تس، ننے تس، نمے تس، لیکن دا روشنی نا کسر ءِ ہلوکا ءِ ہم سلام ءِ نا۔ نن نران ہنان، نن چنکی ٹی اسن، ہفت ہشت کلاس ٹی اسن، شاعری کرین، پروانہ صاحب ہمو شاعری تے چھاپ کرے، لیکن نم مستحکم سلیسرے۔ سر، داخہ مستحکم سلنگ، داخہ کاریم کننگ گڑا بندغ آتا خیال ءِ۔ او باقاعدہ پارہ ہم کہ یار دا نن کانہ صوب آن شام اسکا جوہر صاحب ءِ خننہ، تولوک ءِ، کچہری کیک، مہمان تیتون ملیک، خذمت کیک، مدرسہ ءِ چلافک، نن وخت اس خنتنن تہ، قلم اس دوٹی تہ۔ آخر دا امر لکھک، انت دا جن اسے ہمے لکھک تہ، اور دا وخت اسکا داخہ کاریم کرینر، دا امر خدا چاک ننے سمجھ ٹی بفک۔ اصل ہیت دادے کہ جذبہ سلامت مرے۔ جذبہ سلامت ہر ہیت ارے۔ ایلم اسہ ہیت اس پاو داسہ دا اللہ نا مہربانی کو۔ اسہ وخت اس سوچاٹ کہ ننا ایلم اس حسن زمان شہید مسنہ، اوڑتون اوار پین ورناس قبائلی مچٹو معاملہ سے ٹی خشکاوہ سے آ کہ نا آباد مرے۔ و دا ہندا مقصد ذہن ٹی کنا بس کہ حسن زمان تو ننا بھلو سنگتی سے، اچھا پدا ننا ورے سنگتی نا او بھلو رہنما سے، کاریم کروک اسے، تو کنا ذہن ٹی بس کہ اونا بابت اٹ اسہ کتاب اس مرے۔ خدا نا قدرت ءِ سیمینار سے خضدار نا نن مستونگ ٹی اوفتا جاہ اسنہ، یعنی پرنگ آباد ٹی اسنہ، ہرادے کہ کلی شیر خان پارہ۔ ہموکان صوب نا سوار مسنہ۔ نن سرپند مسن کہ کوچ اسے، پدا خبر تما کہ دا مزدا سے، سوار مسنہ۔ رش الو، 10 12 بندغ، افضل گل اسکہ، پین سنگت آک اسرہ، پروفیسر صاحب تو کنے سیٹ اس الگ ملا۔ تو سہب نا تقریباً سرپند 9 بجہ غا سوار مسن، تیرمہ نا دیک ئسرہ۔ تو ای بالشت اس کنے ملا سیٹ آ، ہموکان بس نوشتہ شروع کریٹ۔ اللہ۔ ہراتم کہ خضدار ٹی سر مسن تو تقریباً کنا کتاب مکمل مس۔ ماشاءاللہ۔ اونا پن تخان توبے نا رند۔ واہ۔ ہمو دے وری پدا پھیر کریٹ، سیمینار آن پد ہمو وخت آ تو اونا دیباچہ ءِ مکمل کریٹ، ذوق صاحب ءِ تسٹ داٹی چھاپ کرے۔ اچھا، روشنائی ہرا کنا نعت نا مجموعہ ءِ، تو پدا روشنائی ءِ ای تقریباً 13 دے ٹی یا 15 دے ٹی، او بھی ذوق صاحب، میر علی شیر ناز کنے پاریر کہ نعت نا کتاب اس لکھ۔ الحمدللہ نعت کنے ہندن نازل مس۔ پدا توریٹ تینے کہ دافتا وصیت یا طاقت اخس ءِ، امر چھاپ کرو، اخس ءِ چھاپ کرو۔ سبحان اللہ۔ تینے تورے۔ وخت وخت آ تو تا تو بس، بس۔ ہرا ٹائم آ داسہ او برسر، نن چنکی آن خننہ، سنگت ءِ کشارے، سنگت آ علاوہ چندی کتاب آک نما بسر، او ہنو وخت اس ئس کہ کتابت ہم نم تینٹ کریکہ۔ ہاں۔ تو ہرا وخت آ ٹائم ملیک نمے؟ سہب ئنا مہالو بش مریرے، کاریم کیرے، ہرا وخت آ لکھرے؟ اسیکہ مچہ بنفبو تینا کتاب آتا شروع آن دا وخت اسکا ہرا ہرا کتاب آکو۔ سنگت ءِ تو دنیا چاہک و کتاب آتے ہم نن چانہ، لیکن ننے آن کافی ممکن ءِ گیرام مریر۔ تقریباً 65 کنا خیال پائے کتاب۔ 65 کتاب نما؟ ماشاءاللہ۔ اچھا، اوٹی سندھی نا تقریباً 12 کتاب، مسٹ کنا براہوئی ٹی ءُ، اردو ٹی ءُ۔ ماشاءاللہ۔ مسٹ کنا، وری اے بقایا 20 یا 22 او اریر براہوئی ٹی۔ او ٹھیک۔ کتاب کنا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا۔ بس ای تینا دا تیاری کدی کپرہ کہ بھائی ای ہراتم نوشتہ کیوہ۔ کنا الحمدللہ ہراتم نوشتہ نا کنا موڈ بریک تو دا کنے پرواہ مفک، کچہری چلیک۔ اچھا۔ ہمو وخت آ نوشتہ شروع کیوہ، کچہری چلیک، ای تینا مضمون ءِ مکمل کیوہ۔ داسہ سکندر صاحب پیری بسنے۔ حقیقت۔ ہجوم غم بھی بسنے، اسہ ایلو ہنا، ایلو ایلو ہنا۔ داسہ ہمے توانائی پانہ اسکا کہ کن تو اف۔ صحیح۔ داسہ نوشتہ ٹی کمزور مسنٹ، لیکن جذبہ ٹی کمزور متنٹ، الحمدللہ۔ تو پاننا مقصد داسہ نما دعا اٹ، او تینا مرشد نا دعا اٹ، ای لغات القرآن لکھان سندھی ٹی۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ چھاپ بننگ ٹی ءِ۔ اسہ مسلمان اس اوڑکن 3 لکھ روپئی پریس والا تے تسنے، کنا ہمو کتاب چھاپ مریک۔ ماشاءاللہ۔ بھلا سائز ٹی پاو کم 600 صفحہ او کتاب کنا مریک ان شاء اللہ تعالیٰ۔ ایلو ان شاء اللہ اینو کتاب اس کنا مریک اقبال رنگ، اودے براہوئی سوسائٹی چھاپ کرے۔ اوکان مستی اسہ وخت اس ہندن مس کہ براہوئی سوسائٹی نا پروگرام اس ئسکہ، تو اوڑے کوئٹہ ٹی امیر الملک مینگل مسکہ، ہراکہ ننا بھلو شاعر اسے، ہاؤ، ہاؤ۔ جسٹس ئسکہ، گورنر مس، بھاز اسہ لائق ءُ بندغ اسے۔ تو بک ئنا شاس لگوک ئسکہ، اوڑے خناٹ گل خان نصیر نا کتاب ءِ خناٹ۔ صحیح۔ لطیف گشت۔ صحیح، صحیح۔ اوٹی خناٹ کہ او لکھانے کہ لطیف سائیں کہیری بلوچ اس ئسکہ۔ چونکہ سندھ یا نن تو الحمدللہ لطیف سائیں نا یا بھٹائی سائیں نا مکمل شجرہ تخوک ءِ، سوانح تخوک ءِ، اونا ہراکہ سلسلہ کل ءِ چانہ، تو کنے صدمہ بس۔ اسہ عقیدت اس قائم ہم بھٹائی صاحب تون ارے۔ صحیح۔ تو ای داڑے اونا کلام ءِ ترجمہ کرنا شروع کریٹ۔ کلیاڻ، یمن کلیاڻ، ارا سر ءِ تہ، چھار سر کرینٹ، ارا سر ءِ تہ براہوئی اکیڈمی چھاپ کرے، منظوم ترجمہ ءِ، ہمو ترجمہ کرے، لطیف ایوارڈ ملانے، اوکان پد تحقیق نا ایوارڈ ملانے، بھٹائی ادبی کانفرنس نا طرف آن۔ تو کنا پاننگ نا مقصد دادے کہ ہراتم کہ نوشت نا موڈ بریک، نوشت مریک کائک۔ صحیح، صحیح۔ ہراتم موڈ مفک تو مفک۔ لیکن اوکان سوا اسہ پین ہیت اسے، خاص طور کنا عقیدت اسے مدرسہ غاتتون۔ اخس کہ مدرسہ تا زیہا کنا شاعری ارے، او شاید نمے معلوم افک، براہوئی ادب ءِ خبر افک۔ اچھا۔ ہر مدرسہ ہراتم کہ سال نا زیہا تینا جلسہ اس کیرہ، پابندی اٹ کنا شعر لکھفیرہ۔ ای اوفتے ماشاءاللہ مکمل عقیدت اٹ شعر کیوہ۔ ہر نعت خوان بلوچستان ٹی مرے، سندھ ٹی مرے، کراچی ٹی بھی اردو ٹی لکھانٹ، ہراتم اوفتا مریرہ دا۔ او بھی کنا سلسلہ ارے، اونا خاصا بھی کتاب اسے کنا بھلو۔ نعت و حمد و۔ نہ، نعت حمد الگ۔ اچھا۔ یعنی مدرسہ نا پنا۔ ماشاءاللہ۔ استاد آتا پنا۔ واہ۔ محترم نا پنا۔ ہندا کتاب اسے کنا، تقریباً اونا مروس مسہ صد شعر اونا۔ صحیح۔ ہر جلسہ غاتے کہ لکھے والا کہ بس آتا سالانہ جلسہ مریک۔ دا تو ٹی بھی 10 اسکان لکھانٹ یا لکھیوہ، اگہ ارے پین لکھوئی۔ تو پاننگ نا مقصد ارے کہ اسہ جذبہ اس اگر ارے یا تخلیق نا اسہ سلسلہ اس ارے۔ سلسلہ ارے تو مریک کائک۔